Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngsvròng laq tuq daq, vpǿí we pèmènvm chvngmaq yalvbán nø, ang wà nár 17 lvbán wà lvbán svng gùng bǿshà. Kristu vdùng taq vpǿí we pèmènvm chvngmaq yalvbán rø vdu we Gvray mòngkà ciq rì nø, mòngkà tiqciq, nv̀mlat nv̀mpv́ng 18 tut 20 ciq kèní 32 ciq, mòngkà níciq, Koloshi nítut 12 ciq kèní 14 ciq, mòngkà shv̀mciq, Luka nvbùshv̀ng mòngkà 11 tut tiqciq kèní 13 ciq vdùng taq kèní íe. Vpǿí we pèmènvm chvngmaq Gvray vdùng taq rvtø̀ vrv̀m cúnshì nø, vkàngpè mvkok dvdí shóngnøt svng vlǿmshì taqsórí, Gvray nvng vzø̀m vzvp lúnlv́m dvpvt nøt mvcø̀n vjàng laqyà shvlá taqkèní dvgǿshì dvzv́r we, røtnémshì we lvbán angni tiqni gø íe. Mòngkà taq Gvray Gvsvng kaq Abraham røtnémshì lòng nvng vkàngpè Yesuí shvngøt we vjú røt kà svng dèdvm lú ngò dvgvp, Gvray kaq vjú røt tvleshì weí vnvpshì lòng nø, Gvray Gvsvng kaq noqngø̀m we wa mvtaq nøtdvt nøtsv̀m zipshì weí, Gvray jejú vdùng taqø nøt vwv́ngshì nø, Gvray Gvsvng nvng vzø̀m vzaq mì lòng íe. Mòngkà tiqciq, nv̀mlat nv̀mpv́ng mòngkà 18 tut 20 ciq kèní 32 ciq taq, Gvray kaq døngman dø núngpà shvrúngshì lòng nø, kùngà vcv̀m nvng lòng nøt mvcø̀n kèní zipshìlv́m lòng í nø, ya vní lòng nø gvzà ni raq vchaknge wa shvdǿme. Abrahamò vjú røtshaq kùngà lòng í nø, Gvray Gvsvngò nøt svng vlíng lúnlv́m dvpvt mø̀í, Abrahamò nøt mvcø̀n vdùng kaq Gvray Gvsvngò dvrá mòngkàí shvdøng shvngànglv́m dvpvt lè íe. Abraham dø Gvray Gvsvngò dvsházā mvkok dvdí shóngnøt lòng svng nøngmaqí dvdvm vjá ngì lòng mvdv̀mø, téwa rvnaqe wa lòng svng dvda mì taqsórí nøngmaqí gø tiqdá vsvng dvpvt, dènila mvzv̀n rvt, ang dvjà ang dangdang rvt, dvshà mvhøt vhǿ mòrì dvpvt vjú røt tvlea we taq gø nøt lúmlúm vjú røt dvbvng ràe, ritma lún ràe. Vpǿí we pèmènvm chvngmaq mòngkà níciq, Koloshi shvngø̀mré rì kaq svng dvzv́r Poloí shvrì we mòngkà taq nø, vjú røt nì lòng nø vkàngpè Yesu shì lòng yv́ng kèní jorá mì lòng rvt wa bø̀n lú ngì we íe wae. Vkàngpè Yesu Kristu shì yv́ng kèní zuná mì ang jól dvgùng pùngbàng lòng í nø, nøngmaq svng nøt vlǿmshì rà mvvl, nøtdvt shvraqshìlv́m yv́ng kèní shèlutnì nø, Gvray Gvsvng mv́rdv̀ng yv́ngø làngá mv̀lshv̀m mì rip lún høq dèbang íe. Nøngmaqò vjú røt we kùngàshaq rì svng Gvray Gvsvngí ètáa ì nø, nøngmaq nø vkàngpè vdùng taq cúnshì lú nì rvt íe wae. Dvbùshv̀ng mòngkà taq vjú røt nì lòng nø, rvtø̀ vrv̀m, vtoq vtip, vzø̀m vzvp, vpnúng tvleshìlv́m lòng íe. Vkàngpèí nø nøngmaq vjú røtshaqì we kùngàshaq svng rvtø̀ vrv̀m táā nø vtv́nāe. Inìgø nøngmaqí dvda mì lòng vlǿmshaqì lòng taq vlíng dø gø Gvray Gvsvngí nø shvmv́nāe, dvgǿāe wa lòng svng yv́ng lúnshìe. Yesuí nø dvzv́rrì svng vjú røt kà tiqpaq cv̀nāò dang, vkàngpè Yesu nø tiqshvrà yv́ngø vjú røtshìe. Ang jú røt dv́ngshì bǿì kvt angò dvzv́r pè nø vjú røt kà cv̀nālv́m dvpvt vkàngpè yv́ng svng røtnémshìe. Wekvt Yesuí kadø wa vjú røtshìlv́m dang shvngøt dvtúòe. We vjú røt kà svng vkàngpè vjú røt kà wàì nø ang dungcè ku shø̀ nì lòng gø íe. Luka nvbùshv̀ng mòngkà 11 tut, tiqciq kèní 13 ciq vdùng taq Yesuí dvzv́rrì svng shvngøt we vjú røt kà tiqdá vsvng tiq gǿ dvsházā røtnémshì we mvshv́r kà shvbóng í, nøngmaqò vjú røt kà svng Gvrayí jø̀ngjǿng ni ètáāì lòng svng kv́mlv́m shvngøt dvtú we mòngkà gø íe. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq vjú røt we taq Gvray Gvsvng nvng vpǿ nøt shóngnøt ní kà shø̀ nìe. Vtoq vtip dvmà nì we tvrà gø íe. Dvdvm vjáng nø shǿn mvyǿ we taq nøngmaqò nøt mvcø̀n pvlacè svng dvbúng nø Gvray Gvsvng mèpvng nøt mvcø̀n tiq gúng shvngbe tuq lúnlv́m tvleshì nø vtoq vtip vzø̀ mì we tvrà íe wa shá lúnshìe. Vjú røtshàì we taq nøngmaq nø Gvray Gvsvng nvng muqhǿm wáshì nø vzø̀ mì lòng gø íe. Wervt vjú røtshàì lòng nø nøngmaqò kùngà angshaq ni íe. Vsvng tiq gǿ taq gø̀nshaq cúnshì lúnlv́m dvpvt nø angshaq wa we v̀llv́m gvzà ni vchaknge. Wedø tiqdvchá Gvray svng nvng vtoq vtip vzø̀m we gø̀nshaq lvpat taq gø kòngwàshaq taqkèní cúnshì lúnlv́m rvt vjú røtshìe wa lòng nø gvzà ni vchak we íe. Shànshér pè Bartolomeoí nø vjú røtshì lòng svng pvlàcè dvcún we angshaq oxygen vp dvtso wa nø ang bø̀ng svng tǿ yà ngà we íe. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq dvdvm vjáng nø nònggùn zí mvyǿ we taq, tiq taq Abrahamí vsvng mvme dvpvt vjú røt dvbvng yà ngà padø nøngmaqí gø tiqdá vsvng rì dènila dvshà mvhøt vhǿ mò we nvm vchvng rì dvpvt shóngnøt ni vjú røt dvbvng ràìe. Vní taq Gvray svng ò mvkok dvdí dvsházā shóngnøt svng vlǿmshì lúnlv́m rvt shvdǿme. Gvrayí nø nøngmaqò vjú røt kùngàshaq svng rvtø̀ vrv̀m táā lúne. Nøngmaqí dvda mì we vlǿmshaqì we dang vrv̀m svng Gvrayí nø ìshøt shvmv́nāe. Vshø̀m taq tiqdá vsvng rìò mvrà chutnā taqsórí vsvng kaq dí lúnlv́m shvdǿme. Vkàngpè Yesuí zi we lutshì we dvrá chutchv́ng we tvrà taqø̄ nà ngà nøngmaq shvngbe nø rvtø̀ vrv̀m cúnshì taqsórí shvkse wáshì nø dí laq lú ni, tvleshì vpnúngshì laq lú nì wvng shvdǿm nø nònggùn zí mvyǿe. Shvngbeí Vkàngpè Yesu vjú røt kàò shvmv́n jejú vtoshì laq lú ni. Shvngbe svng oqà.